Юралысь нӧшта ӧти машина мӧдӧдіс фронт вылӧ вӧчны боевӧй могъяс. Выполняй свой долг. Основная потребность — это в технике, потому что техника — это... Ёна колӧ техника, нуны ранитӧмаясӧс. Быд здук дона, и техника отсалӧ. Когда мы в очередной раз получаем мы от наших ребят, от командиров, от их практически ежедневно и не по одному запросу. Каждый день я расписываю несколько таких запросов. И на самом деле мы сейчас уже, я даже и особенно не задумываюсь, кто будет выполнять, потому что знаю точно, что, ну, изначально это, конечно, наш фонд «Добрая республика», а дальше подключаются все, и руководители муниципалитетов, и бизнесмены, и просто люди, которые сдают деньги в «Добрую республику», в складчину. Боеч мӧд во нин фронт вылын, ранитчис. Госпиталь бӧрын локтіс гортас отпускӧ. Врачьяс вӧзйисны вӧчны сылы операция, но мортыс ӧткажитчис. Читаю практически каждый день сводки, которые шли во время Великой Отечественной войны. Ну вот примерно та же история. Ребята, попадая в госпиталь, там решая самые первые задачи, остановка кровотечения, там более-менее восполнение жизненных сил, и тут же уходили на передовую. Вот сегодняшний наш герой Николай, реальный герой, именно такой человек. Потому что, когда ему сказали, что надо прооперироваться, он говорит: «Ну тогда сорвутся отпуска моих ребят, которые ждут меня, когда я вернусь из отпуска, и у них дальше идут отпуска по графику». Геройлы Юралысь сетіс «За верность долгу» медаль, Коми Республикаса государственная награда. Тшӧктіс сетны боечлы ставсӧ, мый колӧ. Хотел бы сказать огромное спасибо главе Республики Коми, всему правительству, фонду, людям за то, что помогаете нам, приближаете победу. Победа будет за нами. Передӧвӧй вылын сійӧс виччысьӧны боевӧй вокъяс. Тӧдӧны, Юралысь мӧдӧдіс налы транспорт, гуманитарный груз. У него боец был в роте, который пользовался своим автомобилем. Сылӧн ротаын боечьяс вӧлі машинаӧн, погибнитіс. Зонъяс шуисны машинасӧ бергӧдны рӧдвужыслы. Юралысь тӧдмаліс, шуис, фронт вылӧ колӧ мӧдӧдны выль машина. Январын вит машина нин мӧдӧдісны. Юралысь петкӧдлӧ пример мукӧд веськӧдлысьяслы. Княжпогост районын Юралысьлӧн отсӧгӧн разисны челядьӧс школаӧ нуӧм-вайӧм серти мытшӧд. Емвалӧн ылі микрорайонын, совхозын, олӧ 26 школьник. Налӧн мам-батьыс дыр майшасисны, ӧд школаӧдз челядьлы ковмывліс ветлыны подӧн. Мы очень давно просили уже и писали много заявлений. Ми уналаӧ гижлім, корим школьнӧй автобус миян челядьлы. Ми карсянь ылын олам, шӧйтысь понъяс ветлӧны, полам. Мытшӧд йылысь тӧдмаліс Юралысь. Сылӧн вӧзйӧмӧн лӧсьӧдісны школьнӧй маршрут. Транспортсӧ вичмӧдіс республика. Бӧръя куим вонас Княжпогост районӧ воис сизим выль автобус челядьӧс нуӧм-вайӧм вылӧ. Мечта мальчишек и девчонок местечка Совхоз сбылась. Нывкаяс да зонкаяслӧн мӧвпыс збыльмис. Кык рейс асывнас да кык рейс урокъяс бӧрся. Мам-бать зэв радӧсь. Школьнӧй маршрутъяс дзоньталӧма, лӧсьӧдӧма выль понтон пос, эм аслас трактор. Кӧрткерӧс районса Нам сиктын олӧмыс вежсис, кор йӧзыс шыӧдчисны Юралысь дінӧ. Лымсӧ ӧні весалӧны, мыйӧн сӧмын усяс. Сиктса администрациялӧн лои аслас трактор. А таӧдз уличаӧд мунны он вермы, ни тэрыб отсӧг, ни кусӧдчан машина оз мун. Раньше мы по несколько дней ждали, когда из села Корткерос... Таӧдз ми некымын лун виччысьлім техника, кор локтас да весалас Нам да Лопыдін сиктъяс. Ӧні мытшӧдыс бырис. Выль понтон пос, мыйлӧн доныс 55 миллион шайт, район ньӧбны эськӧ эз вермы. Юралысьлӧн корӧмӧн Намлы отсаліс социальнӧй партнёр. Важ поскыс шогмытӧм нин вӧлі, пӧлыньтчис. Весну мы ещё не испробовали с новым мостом, но я думаю... Выль поскыс зэв бур, чайта, ытва дырйи йиыс костӧдыс кылалас. Поссӧ оз вӧрзьӧд. Таӧдз важ поссӧ лэптывлісны, дыр виччысим, кор ваыс чинас. Ӧні лэптывны оз ковмы. Разисны медся майшӧдлана мытшӧд. Мордін, Нам, Лопыдін туй ӧні шыльӧдӧма. Кыкысь луннас ветлӧ школьнӧй автобус. А таӧдз челядь мырсисны школаӧ локтігӧн. Родители вообще жаловались, приходили, очень детей тошнило. Мам-бать норасьлісны, челядьӧс восӧдліс, кагаяс мудзӧны, урокъяс оз вермыны вӧчны. Дерт, тайӧ вӧлі медся майшӧдлана мытшӧд. Коліс ӧдйӧ мыйкӧ вӧчны. И поссӧ нюжӧдісны, миянлы зэв долыд. Стало очень хорошо, даже бывает, едешь, засыпаешь. Зэв бур лои, мунан да весиг унмовсьлан. А водзті вӧлі лёк, кор туй кузя помся чуклялан, торйӧн нин челядькӧд кор мунан. Асланыс мытшӧдъяс йылысь сиктсаяс гижлісны уналаӧ, но весьшӧрӧ. 22-ӧд воын Намса веськӧдлысь Светлана Забоева шыӧдчис веськыда Владимир Уйба дінӧ. Юралысь вочавидзис: тадзи пӧ колӧ вӧлі дзик пыр вӧчны. Анастасия Михайлова, Ольга Коняева, «Юрган» телеканал.